मेरी मित्र मंडली दे सारे दर्शकें गी नमस्कार। अज्ज अस गुरुदेव सारथी हुंदे उप्पर गल्लबात करा करने आं और साढ़े कन्नै जुड़े दे न उंʼदे शिष्य कपिल अनिरुद्ध ते उंʼदे खास फैन गंजू साहब। प्यारे साथियो, तुंʼदा बी कोई प्रश्न होऐ ते तुस कमेंट बाक्स च पुच्छी सकदे ओ। ओह् प्रश्न अस इंʼदे कन्नै पुट अप करगे, दिखगे केह् जवाब दिंदे न। कोई बी तुंʼदी जिज्ञासा होऐ सारथी होरें गी लेइयै जां डोगरी साहित्य च उंʼदे रोल गी लेइयै, सिर्फ साहित्य गै नेईं, जेह्के लोक जानदे न ओह् बी एह् जानदे न, और जेह्के नेईं जानदे उंʼदी जानकारी आस्तै सनाई दित्ता जा कि सारथी होर इक बहुमुखी प्रतिभा दे आदमी। केह्ड़ी चीज ही जेह्ड़ी ओह् नेईं करदे? पेंटिंग च उंʼदा शौक हा, ड्राइंग च उंʼदा शौक हा, म्यूजिक च उंʼदा शौक हा, शायरी च उंʼदा शौक हा, स्कल्पचर च उंʼदा शौक हा। आध्यात्मिक आदमी हे ओह्, बहुत अच्छे आध्यात्मिक गुण उंʼदे च हे, होर बी केई गुण। अज्ज सारी ओह् गल्लबात करगे। कपिल जी, तुंʼदा बहुत बहुत स्वागत है। गंजू साहिब, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है मंडली के इस पे। शुक्रिया गंजू। हाँ, सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे गंजू साहब से ही कि सारथी जी पर जितना आप 2-4 मिनट का कुछ कहना चाहें वो कहिए, फिर आगे हम बातचीत जारी करेंगे। आपसे कुछ बातें लेंगे, कुछ कपिल जी से, और उसके बाद अलग प्रश्नों पे हम आएंगे। गंजू साहब। जी, सबसे पहले मैं छोटा सा अपना इंट्रोडक्शन देता हूँ। इंट्रोडक्शन जी, गुरुदेव की ओर से। जी जी। गुरुदेव के शब्दों में कहते हैं, जी। उन्होंने मुझे कहा है, तुम सत्यनाथ रमन। मेरा नाम बदल दिया उन्होंने, बोल रहे जी, गंजू से सत्यनाथ रमन कर दिया। तो उनका दिया हुआ नाम मेरे लिए सत्यनाथ रमन है। रमन से मैंने लिखने का प्रयास किया, लेकिन सत्यनाथ को इतना प्रयोग में नहीं लाया मैंने। गुरुदेव सारथी की बात मैं तीन प्रकार से कर सकता हूँ। वो एक बात तो उनकी, कि उनके व्यक्तित्व की बात, जो वे कलाकार के तौर पर हैं। दूसरा उनका व्यक्तित्व, अब उनका निजी व्यक्तित्व कैसा रहा है। और तीसरा मेरे गुरुदेव होने के बाद मैं अपने गुरुदेव के बारे में क्या बताऊं, मेरे गुरुदेव की मेरे मन में क्या छवि है। तो तीन दृष्टियां हैं मेरी, जिन तीन दृष्टियों से मैं विभिन्न प्रकार से बात करता हूँ। एक, उनके शिष्यों में मुझे लगता है, जैसे मेरे मित्रों को भी लगता है, मेरे भाइयों को भी लगता है कि मैं थोड़ा सा बाकियों से भिन्न हूँ, इस बात से मेरी विश्लेषणात्मक दृष्टि है। मूलतः मैं क्रिटिक हूँ। और गुरुदेव एक बहुत अच्छे क्रिटिक थे। The best critic in Jammu I have seen is O. P. Sharma Sarathi. The best critic I ever seen. बहुत सारे क्रिटिकों से मिला भी हूँ मैं, सुना भी है, पढ़ा भी है, लेकिन वो एक अनुपम क्रिटिक, उनकी दृष्टि, जो क्रिटिक की दृष्टि है ना, वो वहीं जाकर रुक जाती थी जहाँ रुकनी चाहिए। जहाँ कोई दोष जरा सा देखा, जरा सा कोई बात देखी, अनुपम बात देखी, तो दृष्टि वहाँ जाती थी। कमाल की दृष्टि, कमाल, वाह, क्या बात है दृष्टि। कोई सी आंख है। लेकिन जब वो अपनी दृष्टि देते थे, जब वो बात करते थे ना जी, उस आलम की मैं क्या बात करूं, किस आलम में ले जाते थे जी। 1 या 2 घंटा, 3 घंटा जो वो बात करते थे ना जी, आदमी, मेरी बात को मतलब अनुभूत करना थोड़ा कठिन है शायद, इसलिए कि मैं उस आलम से गुजरा हूं। तो आप वापस जब आते थे अपने आप पे, आपको लगता था आप किसी और आलम में, किसी और दुनिया मेरे ख्याल कुछ डिस्टॉर्शन चल रही थी, उनकी आवाज में भी कुछ डिस्टॉर्शन थी। आवाज में थोड़ी प्रॉब्लम आ रही है। हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। ओके। कपिल जी, चलिए आपसे प्रश्न करते हैं कि एक मैं आपसे आ गए, आ गए सर, आ गए। हाँ, हाँ, हाँ। जी, जी। शायद हाँ। सर, आपके शायद उसमें नेटवर्क में थोड़ी कोई प्रॉब्लम है। Hello. जी जी जी, बोलिए बोलिए, हाँ। गंजू सर। Am I audible? जी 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 जी। Am I audible, sir? आपकी आवाज में थोड़ी, आवाज में थोड़ी डिस्टॉर्शन चल रही है। थोड़ी आवाज कट रही है। मैं एक छोटा, चलिए, आप बात करिए। मेरी आवाज आ रही है? अब थोड़ा नेटवर्क का यहाँ मेरा प्रॉब्लम है। हाँ, कुछ नेटवर्क की प्रॉब्लम आ रही है, आवाज कट रही है। मैं हूँ इस समय, तो यहाँ नेटवर्क की थोड़ा सा प्रॉब्लम रहती है। मेरी आवाज आ रही है? मेरी आवाज आ रही है, सर? जी, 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 आ रही है अब। ठीक है, हाँ। तो मैं एक छोटा सा संस्मरण आपको अपना सुना रहा था। मैं कल कपिल जी के साथ बात कर रहा था, आज से कई वर्ष पहले की बात, 30 वर्ष पहले की बात है, उससे भी ज्यादा। तो गुरुजी, हाँ, गुरुदेव सिटी में रहते थे, जम्मू में, जैन बाजार में रहते थे। जैन बाजार से मैं, कोई 20 वर्ष की मेरी आयु है, लगभग 20 वर्ष के आसपास की मेरी आयु है, और मैं, रात के 1 बजे हैं, रात के 1 बजे हैं, और मैं उनके घर से पैदल आ रहा हूँ अपने घर की ओर। ये माहौल है। तो वहां से मैं जैन बाजार से बिल्कुल रास्ते रास्ते से, मेटाडोर रूट जो हुआ करता था, तो मैं वहां से होते हुए तालाब तिल्लो पहुंचता हूँ। ये मेरी लगभग हर दिन की, यही मेरा रहता है दैनिक, ये रात्रि चर्या यही रहती दैनिक। मेरी आवाज आ रही है, सर? कुछ नेटवर्क का प्रॉब्लम आ रहा है। कट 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 के आ मेरी आवाज आ रही है, सर? आ रही है? जी जी, कट रही है, आ रही है। हाँ जी, हाँ जी। तो अच्छा, तो मैं आ रहा हूँ और मुझे वहां पर एक दोस्त मिलता है और वो कहता है, "रमन जी, क्या हाल है?" वो भी शायरी करते थे, वो मेरे दोस्त हुआ करते थे, वो कुलदीप जी। तो कुलदीप जी मुझे पूछते हैं, "रमन जी, क्या हाल है? इतनी रात को कहाँ घूमे थे?" मैंने कहा, "ऐसे ही घूम रहे हैं।" तो मैं चल रहा हूँ अपने रास्ते घर की ओर, रात का 1 बज चुका है, तो मैं घर जा रहा हूँ और मुझे मालूम है घर जाने सबसे पहले तो डांट पड़नी है। वो देखा, रात का यही हिसाब है कि रात को 1:30 बजे पहुंचना है, उन्होंने कि दरवाजा खोलना है, कभी बहुत देर के बाद डांट, मैंने ले खुद ही काम लेना है और सो जाना है। अगले दिन फिर यही करना है। तो वो कहते, "कहाँ?" मैंने कहा, "मैं ऐसे ही यार गया था कहीं।" तो मैं थोड़ा सा आगे गया, वो कहते हैं अपने दोस्त को, "पिए हुए है। देखा, देखा कैसी हालत है, ये पिए हुए है।" ये मैं सुन रहा हूँ। ये मुझे एक बार नहीं, दो बार मेरे साथ ये घटना घटी। वो कहता है, "पिए हुए है।" तो फिर बाद में मुझे एहसास, आज मुझे एहसास होता है वो बात क्या कह रहा था। हाँ, वाकई मैं पिए हुए था, मैं इंटॉक्सिकेटेड स्टेट में था, मुझे आज मानना पड़ेगा। एक अजीबोगरीब आलम हुआ करता है, जब उनको 3-2 घंटे सुनता था व्यक्ति उनको, तो वो एक इंटॉक्सिकेटेड स्टेट में आता है। गंजू साहब, अगर अपना कोई स्थान थोड़ा बदल सकें ना, गंजू साहब, अगर अपना कोई स्थान बदल सकें या नीचे आ सकें, आपकी आवाज में बहुत डिस्टॉर्शन आ रही है। हाँ, समझ नहीं आ रही पूरी बात। अगर कहीं और नहीं आ रही है, थोड़ा सा आ जाएं तो बहुत मजा आएगा साहब की बात सुनने का। मेरी आवाज ठीक आ रही है? तब तक कपिल जी से बात करते हैं। कपिल जी, कपिल जी, आप, आप लोगों की आवाज तो मुझे बहुत क्लियर भी आ रही है। आप बताइए, आप आवाज आपकी बहुत कट रही है। आप थोड़ा सा स्टेशन चेंज करिए। चलिए, मैं थोड़ा सा, सुरजीत जी, एक शुरुआत करता हूँ उनके ही एक गीत से। आप कीजिए, तब तक मैं आवाज कर जिसमें उनका पूरा जीवन का फलसफा है और हम सबके लिए संदेश भी है। मैं सोचता हूँ, इससे अच्छी शुरुआत नहीं हो सकती है। वो लिखते हैं, "पूछते हो क्या किसी से, क्या बनें हम, क्या बनो तुम? मैं बनूं अपने ही जैसा, अपने ही जैसे बनो तुम।" वाह वाह वाह। मैं बनूं अपने ही जैसा, अपने ही जैसे बनो तुम। प्यार के पर्वत बनो तुम, ज्ञान के सागर बनो तुम। प्यार के पर्वत बनो तुम, ज्ञान के सागर बनो तुम। सूर्य सुख का मैं बनूं तो शांति इस जग की बनो तुम। मैं बनूं कश्मीर घाटी, तुम बनो त्रिकुटा का पर्वत। मैं बनूं कश्मीर घाटी, तुम बनो त्रिकुटा का पर्वत। मैं बनूं पंजाब जैसा, हो जो हरमंदर बनो तुम। मैं बनूं पंजाब जैसा, हो जो हरमंदर बनो तुम। मैं अजंता की गुफा में बन के एक गंधर्व नाचूं। मैं अजंता की गुफा में बन के एक गंधर्व नाचूं। तब एलोरा की कृति में बुद्ध का निर्वाण हो तुम। तब एलोरा की कृति में बुद्ध का निर्वाण हो तुम। चरक की औषध बनो तुम, वीर सावरकर का बल भी। चरक की औषध बनो तुम, वीर सावरकर का बल भी। नीति सब चाणक्य की हो, शोध शंकर सा बनो तुम। नीति सब चाणक्य की हो, शोध शंकर सा बनो तुम। पूछते हो क्या किसी से, क्या बनें हम, क्या बनो तुम। और भी अंतरे हैं इसके, लेकिन खैर, आपका बहुत अस डोगरी च भी गल्लबात करी सकने, गंजू सर। हां जी जी, बिल्कुल बिल्कुल। अपने गुरुदेव, तुंदे गुरुदेव भी है सारथी सर, और मैं इत्थे मंडली दे सारे लोग जुड़े दे न साढ़े कन्नै। एक चीज के तुंदे जेह्ड़े सागर की कहानी नां दे लेख, उʼनेंगी पढ़ने दे बाद आदमी गी लगदा कि अपने अपने गुरु दे प्रति की नेईं। मैं प्रकाश प्रेमी सर कन्नै बी गल्ल करा दा हा और बड़े मजाकिया किस्म दे आदमी न। मैं उʼनेंगी आखेआ कि मिगी कपिल अनिरुद्ध हुंदियां, उंदे लेख पढ़ने दे बाद मिगी इʼयां लगदा कि मैं किन्ना घटिया किस्म दा इंसान ऐ कि अपने गुरुदेव लेई ऐसी चीज लिखी बी नहीं सकना। उʼनें मजाक च आखेआ, यार मैं ते जिंदा ऐ, मिगी मरी ते लैन दे। खैर, ते तुंदे ओह् लेख इंस्पायर करदे आदमी गी, बड़ी प्रेरणा दिंदे कि की नहीं एक ऐसी किस्म दी कोई चीज अपने आराध्य देव लेई, आराध्य आदमी कोई ऐसा जेह्दे लेई इन्ने आदर न मनै च, उंदे लेई लिखी जाई सकै। लेकिन बहुत मुश्किल ऐ इस किस्म दी इक इक चीज पकड़ना, उंदा इक इक व्यवहार तुसें जिʼयां शब्दें च परोए दा। तुस केह् आखना चांह्दे ओ, पैह्लें थोड़ा जेहा अपने गुरुदेव दे प्रति जो तुंदियां भावनां न, ओह्दे बाद अस कुछ होर बी प्रश्न करगे। मैं दो गल्लां ते पैह्ले तुंदे बारे च आखना चांह्ग सुरजीत जी, क्योंकि ओह् अधूरी गल्ल रौह्ग। एह् प्रेरणा तुसें दित्ती ऐ और सागर दी कहानी गी बी मते दर्शकें तक इक वीडियो रूप च लोकी दिक्खी सकन, समझी सकन, एह्दे आस्तै तुंदा आभार, मता मता आभार, और तुंदी प्रेरणा आस्तै बड़ा बड़ा धन्नवाद तुंदा जेह्ड़ा ना, क्योंकि तत्व रूप च अस सारे जुड़े दे आं। मैं सोचना ऐ जिन्ने भी गुरु तत्व न, ओह् चाहे सारथी रूप च आन, चाहे प्रकाश प्रेमी जी रूप च आन, चाहे किसे अन्य रूप च आन, ओह् इक्को न ते ओह् सारे वंदनीय न, पूजनीय न, क्योंकि ओह् असेंगी प्रेरणा देआ दे न अग्गें बधने दी, और नमें मुल्ल भी गढ़ा दे न, नमीं रवायत भी कायम करा दे न, नमें रस्ते पर भी लेइयै जा दे न। जी जी। इक शेर आई गेआ उंदा चेता सारथी साहब दा, मैं राह ढूंढता हूं, नहीं मुझको सजा दो, मैं राह ढूंढता हूं, नहीं मुझको सजा दो, ईसा हूं मैं, सलीब उठाने के लिए हूं। वाह। ईसा हूं, वाह वाह। सलीब उठाने के लिए। खुद जल के तेरा हुस्न सजाने के लिए हूं, चेहरे पे नई धूप उगाने के लिए हूं। वाह वाह वाह। चेहरे पे नई धूप। दरिया के किनारों की तरह मिल ना सकेंगे, दरिया के किनारों की तरह मिल ना सकेंगे, तू मेरे लिए है, मैं जमाने के लिए हूं। तू मेरे लिए है, मैं जमाने के लिए हूं। क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। ते असल च जिन्ने प्रबुद्ध, जिन्ने चैतन्य लोक होए न, उंदे कन्नै बिताए दा हर क्षण जागृत ऐ ते सदा रौंह्दा ऐ। ठीक। इक साहित्यकार इस गल्ल गी मता अच्छे तरीके कन्नै समझी सकदा ऐ। जेह्ड़ी तुसें बस यात्रा अपनी लिखी दी ऐ, जेह्ड़े तुसें दूसरे अपने अनुभव लिखे दे न, ओह् अज्ज बी सच्च न ते कल बी सच्च रौह्ङन जेह्ड़े। इस तरीके कन्नै प्रबुद्ध व्यक्ति जिन्ने बी हैन, उंʼदे कन्नै हासे मजाक च बी जेह्ड़ी गल्लबात होई, जिʼयां तुस प्रेमी साहब दी गल्ल सना दे हे, जी, जी। ओह् बी असेंगी चेतना गै जगांदी ऐ। ओह् बी कोई, बिल्कुल। ओह् बी निरर्थक गल्ल निं ऐ, ओह्दे च बी बड़े गैह्रे अर्थ न। जेह्ड़े तुसें इक दो बारी मिगी गल्ल सनाई, ओह् गूंजा दी अंदर, ओह्दे बड़े गैह्रे अर्थ न बेसिकली। हां, हां। ते ऐसे व्यक्ति दे सामने चाहे उंदा करुण रूप होए, चाहे उंदा रौद्र रूप होए, चाहे उंदी डांट फटकार होए, चाहे उंदा प्रेम होए, चाहे उंदा वात्सल्य होए, हर इक असेंगी नमां जीवन दर्शन देई जंदा, नमीं गल्ल समझाई जंदा। मैं बड़ा सौभाग्यशाली रेह्दा कि लगभग 10 साल उंदे कन्नै बिताए मैं, और हर पल उंदा नमीं डायमेंशंस, नमें आयाम और नमीं अनंतता ते विराटता दिक्खने गी मिली। शायद मैं इसी सागर दी कहानी नां भी इस करियै दित्ता कि सागर, अस सोचने अस जानियै सागर गी, लेकिन नित्त नमीं डायमेंशंस न, नित्त नमें आयाम न। जेह्ड़े गोताखोर जांदे न सागर च, उʼनेंगी पता ऐ यार, ते भाई, जिन्ना अस जानने, ओह्दे तो बी अग्गें बड़ा कुछ ऐ। इस्सै सागर च ज्वार भाटा बी हैन ते मोती बी बिखरे दे न। वाह। उस्सै तरीके कन्नै उंʼदे कन्नै इक इक अनुभव जेह्ड़ा ऐ, इक इक गल्लबात ऐसी ऐ, मिगी लगदा ऐ कि ओह् इक अपने आप च इक संसार ऐ। जी। ओह् अपने आप च इक संसार ऐ। हां जी, हां जी। हां, तुस एक ऐसा अनुभव सना दे ओ जेह्ड़ा इक शिष्य दा अपने गुरु दे प्रति, और गुरु गी समझना, शिष्य समझदा ऐ, शिष्य गी गुरु समझदा और गुरु गी शिष्य समझदा ऐ। लेकिन मैं इक आम नजर कन्नै भी अगर दिक्खां, उंʼदे च केह्ड़े-केह्ड़े गुण जेह्ड़े आम आदमी बी जेह्ड़ा दिक्खी सकदा हा, जिʼयां मैं पैह्ले शुरू च गल्ल बी कीती, लेकिन बड़ी अधूरी जेही गल्ल कीती कि मेरा नॉलेज इन्ना निं ऐ। मैं दो तिन्न बार उंʼदे कन्नै मिलेआ हा, पर मिलेआ निं, सिर्फ दिक्खेआ हा उʼनेंगी केई प्रोग्राम च। और बड़ा, उʼनेंगी दिक्खने दे बाद इʼयां इक बड़ा शांत रस जेहा पूरा संचार होई जंदा अपने शरीर दे, चोटी कोला लेइयै एड़ी तक्कर। की के इक बड़ी अजीब जेही पर्सनैलिटी ऐ, दुनिया च रौंह्दे होई बी निर्लिप्त ऐ। अजीब उंʼदे चेहरे पर इक ऐसी निर्लिप्तता बी ही और प्रेम बी हा। क्या बात। एह् दो विरोधी चीजां न, निर्लिप्तता ते प्रेम। उʼनें पूरियां चीजां, जिʼयां मैं पैह्लें शुरू च गल्ल कीती, उंʼदे संदर्भ च लेइयै निर्लिप्तता ते प्रेम किʼयां दोए ओह् कट्ठे चलांदे हे, एह्दे पर तुस थोड़ी अगर रोशनी पाओ ते अस आभारी रौह्गे। हां, बिल्कुल, बिल्कुल। मैं शायद ओह्दी गल्ल बड़ी बारी कीती बी ऐ, जेह्ड़ी सागर दी कहानी च बी मैं लिखा ना ऐ कि इक पास्से ओह् छोटे-छोटे जेह्ड़े न, ओह् कतूरे ते बिल्ली दे बच्चे, उंʼदे कन्नै इन्ना प्रेम करदे न, लेकिन जिसलै ओह् निर्लिप्तता उंʼदे च दिखदी ऐ, कोई कुसै कन्नै कोई लेना देना गै निं ऐ, बिल्कुल अलग, बिल्कुल। और इन्ने कठोर किते किते नजर आंदे न। और कुतै जिसलै चित्रण करा दे न, अपने रेखा चित्र बना दे न जां पेंटिंग्स बना दे न, उत्थै मरुस्थल बना दे न, ते ओह्दे च बी खूबसूरती ऐ, किते बसंत दा चित्रण करा दे ते ओह्दे च बी बड़ी खूबसूरती ऐ। असल च उंʼदा जेह्ड़ा पूरा जीवन ऐ, ओह् संगीत तो शुरू होए दा। उʼनें बड़ी बारी आखेआ बी, क्योंकि संगीत उंʼदे घर मिलेआ, उʼनेंगी घराने च मिलेआ, पिता जी कोलू मिलेआ। पिता जी बड़े अच्छे गांदे हे ते तबले दे बड़े अच्छे जानकार हे। ठीक। और चलदे चलदे जेह्ड़ा दूसरा फेज उंʼदी लाइफ दा, ओह् हा चित्रकला। बड़ी छोटी जेही उमर च गै उʼनें पैह्ले चाक लेइयै, देवीदास जी जेह्ड़े मशहूर चित्रकार न साढ़े J&K दे, ओह् उंʼदे बड़े लंगोटिया यार हे उंʼदे। उंʼदे कन्नै बेहियै चित्र बनाना, ते फिर ओह् दोनों चली गे साढ़े जम्मू कश्मीर दी जेह्ड़ी बड़े गौरव न, पंडित संसार चंद हुंदे कोल। हां जी, हां जी। और पंडित संसार चंद हुंदी शिष्यता उʼनें ग्रहण कीती और बकायदा उʼनेंगी, मतलब जिन्ने बी वैस्टर्न पेंटर रेह्दे न जां इंडियन पेंटर रेह्दे, उंʼदियां इन्नियां कापियां कीतियां। और बड़ी बारी आखदे होंदे हे, कैंह्दे कि मैं बड़ियां नकलां बड़ियां कीतियां जीवन च, है ना? अच्छा। सारे लोक पिक्चरां दिखदे हे, मैं पिक्चरां दिक्खियां। सारे दोस्त यार सूटा मारदे हे, मैं बी सूटे मारे। सारे गप्पां मारदे हे, मैं बी गप्पां मारियां। लेकिन इक चीज दी नकल बड़ी, उन्ने जीवन दे केई नमें आयाम खोले मेरे अग्गे। कि उʼऐ चीज ऐ, हून नकल मारो, बनाओ, उʼऐ जनानियां बनाओ, उʼऐ मर्द बनाओ, उʼऐ लैंडस्केप बनाओ, उʼऐ भूदृश्य बनाओ। और आखन लगे, उस जेह्ड़ी ऐ इक चीज ने मिगी जीवन दे केई नमें रंग दित्ते ते इक शेर उʼनेंगी सखाई ओड़ेआ। ओह् आखदे हे, मैं गालिब दा फिर एह् शेर आखिर गुनगुनांदा होंदा हा, "शौक हर रंग रकीब-ए-सर-ओ-सामां निकला, कैस तस्वीर के पर्दे में भी उरियां निकला।" आखदे, शौक ऐसा تصویر کے پردے میں بھی عریاں نکلا۔ واہ، واہ، واہ۔ कैस दी कुसै ने तस्वीर बनाई, तस्वीर च भी ओह् नंग धड़ंग गै बनेआ तस्वीर। क्योंकि शौक कुसै बी रंग बिच दो चीजें दा दुश्मन ऐ, समान दा ते सिर दा। होर कोई चीज आनी नी जीवन दी जेह्ड़ी ऐ ना, होर कोई चिंता, कोई तनाव, कोई घर करी गै नहीं सकदी। अगर घर करग ते सिर्फ कला करग, साहित्य करग और सबदा उत्थान दा भाव करग। अच्छा, ते इक होर चीज, तुस काफी करीब रेह् उंʼदे, बड़े जुड़े दे रेह्, इन्नियां ज्यादा चीजां ओह् करदे हे। इक आध्यात्मिक आदमी लेई, जिन्ने ईश्वर दा ध्यान बी करना, इन्नियां ज्यादा चीजां करना, या ते कोई अलौकिक शक्ति ओह्दे अंदर होऐ ऐसी, कैसी इक ऊर्जा उंʼदे अंदर ही कि सब कुछ बी करदे हे और आध्यात्मिक रूप कन्नै बी ओह् जुड़े दे रौंह्दे हे। एह् केह् कारण हा ऐसा, या केह् चीजां हियां ऐसियां? हां, एह् बेसिकली मैं बी बड़ी बारी हैरान होंदा हा कि केह्ड़ी चीज ऐसी ऐ जेह्ड़ी शायद एह् नेईं जानदे होङन। जिʼयां गज्जू साहब सना दे हे कि अस राती बेल्लै जा ने आं ते कोई आखा दा तुंʼदे अंदर नशा ऐ, ते खैर ओह् नशा ते दूसरा होई गै जंदा ऐ, जेह्ड़ा बी कोई कुसै बड्डी ऊर्जा कन्नै जुड़दा, ओह्दे अंदर इक इंटॉक्सिकेशन, इक नशा जेह्ड़ा आई जंदा ऐ। जी। मैं ते मेरा इक मित्तर सूरज जी, सूरज मीरपुरी जी, ओह् राती कोई 10 बजे उंʼदे घरें जान लगे ते उंʼदे कोल इक स्कूटी होंदी ही। स्कूटी गी चाबी लान लगे, दिक्खेआ चाबी रेही गेई घर। इकदम नट्ठे दे गे, "जी, चाबी कित्थै रेही?" कैंह्दे, "कोई निं, इक चाबी लाओ, रेती कन्नै उसी कीता, लाओ स्कूटर चलाओ ते ठीक होई जंदी।" अच्छा। चाहे ओह् कुसै दा रेडियो, टीवी ठीक करना हो, चाहे ओह् दूसरा लकड़ी दा बी कम्म करना हो, "आत्मनिर्भर बनो, खुद करो, अपना स्कूटर आपूं गै ठीक करी लैना।" लेकिन ओह् आखदे होंदे, "इंʼदे सारे चीजें दा मूल इक ऐ।" हां, हां, हां। तुस भ्रमित निं हो कि मैं अलग-अलग चीजां करा ना, बेसिकली मैं इक्को चीज करा ना, तुसें गी छड़ा भ्रम ऐ जेह्ड़ा। एह् जेह्ड़े कला दे सागर न, इंʼदा मूल इक ऐ। हां, हां, हां। बड़े बारी लोकी आखदे होंदे हे जी, "तुसें इन्नियां चीजां की पकड़ियां? तुस इक चीज करदे ते ज्यादा मशहूर होंदे, ज्यादा इनाम तुंʼदे कोल होंदे।" ओह् आखन लगे, "नेईं, मैं अपने आप गी दिक्खना चांह्दा हा, रंगें द्वारा मैं किʼयां व्यक्त होना ऐ, सुर दे द्वारा मैं किʼयां व्यक्त होना ऐ, ओह्दे द्वारा केह्ड़ी चीज।" क्यों की जे क्हानी दे द्वारा जेह्ड़ी इक उपलब्धि होंदी ऐ, ओह् उपन्यास दे द्वारा अलग रंग पकड़दा व्यक्ति। हां, हां। इक शास्त्रीय संगीत दे द्वारा जेह्ड़ी डायमेंशंस थ्होंदी ऐ, ओह् जेह्ड़ी दूसरी विधा कोई बी ऐ, नाटक दे द्वारा दूसरी ऐ, जी। चित्रकला च ओह् दूसरी ऐ। इस्सै करियै बड़ी विविधता नजर आंदी ऐ। उंʼदे चित्रें बिच, रेखा चित्रें च ते बड़े सिंबल्स हैन, लेकिन जेह्ड़ियां पेंटिंग्स न, ओह् रियलिस्टिक न बड़ियां सारियां। उत्थै सिंबल्स नेईं हैन दिसा दे। जी। किते त्रिकुटा पर्वत दिसा दा, किते कोई पानी भरदी जनानी दा, किते कोई बौली दा चित्र बना दे न। ओह् लगदा बड़ा सरल सैहज साढ़े कन्नै जुड़े दा। जिसलै उंʼदे उपन्यास पढ़न लगो ते लगदा, ओह् जिसलै तक्कर अस संकेत नेईं समझदे, ओह् समझ निं आंदे। इस करियै ओह् आखदे न, मेरा जीवन दा एह् रंग इक एह् ऐ, इक एह् ऐ। जीवन बड़ा विशाल ऐ अपने आप च। उंʼदी सारें दी खोज करने आस्तै में सारा कीता। प्रतीक दी तुस गल्ल करा दे ओ, प्रतीकात्मकता डोगरी दे साहित्य च मिगी लगदा जिन्नी सारथी सर ने जिस तरीके कन्नै प्रतीकात्मकता दा इस्तेमाल कीता जां प्रतीक यूज़ कीते दे, शायद होर उपलब्ध निं हैन इन्ने। तुस केह् आखना चांह्दे ओ कि किस तरीके दे प्रतीक ओह् इस्तेमाल करदे हे? ज्यादातर उंʼदे जेह्ड़े पॉपुलर प्रतीक न, केह्ड़े न हां, में साहित्य च? थोड़ी देर पैह्ले के मेरी मित्र मंडली कन्नै जुड़ेआ और बड़ी खुशी दी गल्ल होई, में कुछ लोकें गी पढ़ेआ, बड़ी सुंदर प्रतीकें दा इस्तेमाल करा दा। में उत्थै कमेंट बी कीते, में रेही निं सकेआ उस गल्ल गी कीते बगैर। जी। तुंʼदे जेह्ड़े दोस्त यार न, जेह्ड़े तुंʼदे लिखने आह्ले, तुंʼदे शिष्य, तुंʼदे दूसरा जेह्ड़ा इक कारवां त्यार होआ दा, ओह् किन्ने सुंदर तरीके कन्नै प्रतीकें दा इस्तेमाल करा दा। की जे जेह्ड़ी गल्ल अस शब्दें राहें नेईं आखी सका दे, प्रतीक आखी दिंदे न, और बड़े तरीके कन्नै बड़े आयाम ओह्दे खोली सकदे न जेह्ड़े प्रतीक। जी। सारथी साहब दे बड़े सारे प्रतीक न जेह्ड़े बड़े अलग-अलग उंʼदे उपन्यासें च बी आए दे न, क्हानी बी आए दे न। मुखौटा इक ऐसा प्रतीक ऐ जेह्ड़ा उंʼदा बड़ा इस्तेमाल प्रतीक होए दा, जेह्ड़ा हर आदमी मुखौटा पाए दा जेह्ड़ा ना। और ओह् आखदे हे, में केई बार पुछदा होंदा हा, अज्ज दे आदमी दी अगर सब कोलू बड्डी जेह्ड़ी अवगुण आखेआ जा उसी, ओह् केह् ऐ? ओह् आखदे हे, ओह् जो है, ओह् सामने नजर नेईं आ दा। नकलीपन, मुखौटा। तो मुखौटाधारी अस बने दे आं। असेंगी इक सरल सैहज व्यक्ति की पसंद आंदा? ओह् जो कुछ है, उʼऐ कुछ नजर आ दा। इस्सै तरीके कन्नै उंʼदे उपन्यासें च सड़क दा दर्द, सड़क घाल होई दी ऐ ते उसी पीड़ होआ दी ऐ, सड़क करवटां बदला दी, गली दा दर्द ऐ उंʼदे उपन्यासें बिच जेह्ड़ा बड़ी ज्यादा जगह। ओह् जिसलै तकर अस इन्ने किस अर्थ च लैंदे होंगे जेह्ड़ा रस्ते दा दर्द, सिड़क, गली, कुछ बी होई, ओह् रस्ते दा दर्द ऐ, उसी किस अर्थ च ओह् लैंदे होंगे? जिʼयां उंʼदा अर्थ एह् ऐ कि सारे अस अपने अपने निजी खुबटी, जिʼयां उʼनें आखे दा, अपने अपने निजी ककून च बंद ऐ। इक रेशम दे कीड़े च उंʼदा उपन्यास बिच पूरे ऐ कि अस सारे अपने अपने खुबटियां छोटी छोटी बंद होए दियां ते बड्डे घेरे दे बारे च कोई निं दिक्खा दा, समाज दा कोई निं दिक्खा दा, समाज दा दर्द कोई निं दिक्खा दा। सड़क दा मतलब ऐ जेह्ड़ी चीजां असेंगी सारें गी जोड़ा दियां न, जेह्ड़ा इक दूए दी सांझी चीजां, उंʼदे बारे च कोई ख्याल निं ऐ किसे दा बी। ते उंʼदे ओह् प्रतीक, बड़े सारे प्रतीक, जियां उंʼदे रेशम दे कीड़े च बी इक मंच प्रतीक, मंच डेमोक्रेसी दा प्रतीक ऐ, इक खुबटी ऐ जेह्ड़ा सोशलिज्म दा प्रतीक ऐ। जी, जी। उंʼदे प्रतीक, उंʼदे बिच साढ़े कन्नै काफी लोक, कपिल जी, काफी लोक जुड़ा दे न। चमन लाल होर हर मूंह मखौटा ऐ आखा दे न। रितु भगत होर बी एप्रीशिएट करा दियां न प्रोग्राम गी। अलका शर्मा काफी इस प्रोग्राम गी एप्रीशिएट करा दियां न। मोहन मनहास होर, चमन लाल होर, नरेश पंत, कंवलपाली सिंह, अरविंद ब्राह्मणु, साक्षी शर्मा, प्रभजोत दिल्ली दा जुड़े दे न। बाबू भट्टी होर बड़े अच्छे अजकल ओह् आलोचक बने दे न, ओह् बी साढ़े कन्नै इत्थै जुड़े दे न। हां, भट्टी जी दा में सुनेआ इक दो आलोचनात्मक लेख, बड़े सुंदर उʼनें, वेद मल्होत्रा होरें गी, कोई उंʼदा नेटवर्क दी प्रॉब्लम ऐ, उʼनेंगी नेईं सुनचा दा। प्रताप कलस होर बड़ी दूर दराज एरिया चा जुड़े दे न। अच्छा, सर्वेश्वर सडोत्रा होर जुड़े दे न, रिंकी गुप्ता जुड़ी दियां न, रमेश सिंह होर जुड़े दे न, गुलजार हुसैन इक बड़े अच्छे शायर न साढ़े मंडली दे, ओह् जुड़े दे न। मोनिका खोसला, एह् बी बड़ियां अच्छियां उभरदियां कलाकार न कठुए दियां, एह् जुड़ी दियां न। यश बरसली होर जुड़े दे न, मेरे बड्डे भ्राऽ, नरेश पंत होर जुड़े दे न, अग्निहोत्री होर जुड़े दे न, शामलाल अग्निहोत्री, इतिका शर्मा कठुए दा जुड़ी दियां न, संजय सरल होर जुड़े दे न, वाकई बहुत सरल इंसान न एह्। बसोली दा अनुराग कौशल होर जुड़े दे न, रमेश सिंह होर जुड़े दे न पंचैरी दा। जी, एह् लोक साढ़े कन्नै इसलै लगातार जुड़े दे, गल्लबात करा दे। वैसे दिक्खा दे होर बी हैन, लेकिन जेह्ड़े लगातार गल्लबात बी करा दे साढ़े कन्नै। पैह्ली गल्ल ते एह् ऐ, में बी इक मित्र मंडली दा इक सदस्य आं ते तुसें मिगी सारें स्वीकार कीता, इस आस्तै तुंʼदा बड़ा-बड़ा धन्नवाद जेह्ड़ा। और इन्ने अच्छे लोकें दा, इन्ने अच्छे आत्मीय लोकें दा जेह्ड़ा इक कारवां त्यार होआ दा ना, एह्दे आस्तै तुसें गी जिन्नी दाद दित्ती जाए, जिन्ना तुंʼदा शुक्रिया अदा कीता जाए, में घट्ट ऐ। एह् तुंʼदा बड़प्पन ऐ सर, तुंʼदे जैसे लोकें दा जुड़ना गै बड़ी बड्डी गल्ल ऐ। जी, इन्ने रिमोट और जित्थै कोई आडंबर नेईं ऐ, जित्थै कोई दिखावा नेईं ऐ, प्रदर्शन नेईं ऐ, कोई मुखौटाबाजी नेईं ऐ जित्थै। कविता दत्त होर बी जुड़ियां, एह् बी उभरदियां कलाकार न। वाकई मंडली दा इक ऐसा असूल ऐ, शायद उʼऐ लोक इत्थै आइयै जुड़दे जिंʼदा मखौटा कोई निं ऐ। या घट्ट कोला घट्ट मखौटा ऐ। शायद अस बी पता निं किन्ने नकलीपन साढ़े च ऐ, लेकिन कोशिश लगातार होनी चाहिदी आदमी दी कि मखौटा निं होऐ। गुरुदेव जी दी तुस गल्ल सना दे ओ कि मखौटा निं होऐ। खैर, अग्गें अस बधचै कि हून अगर असें दिक्खेआ कि गुरुदेव सारथी जेह्ड़े हे, तुंʼदे ते गुरुदेव स्हेई अर्थें च हे, लेकिन इक इʼयां नांऽ बी उंʼदा गुरुदेव नांऽ कन्नै चली चुके दा हा, की के ओह् संगीत दी शिक्षा बी देना शुरू करी बैठे दे हे, मेरे ख्याल च पेंटिंग बी, जो जो करदे हे। लेकिन उʼनें अगर परिभाषित कीता जा, उʼनेंगी स्हेई तरीके, परिभाषित करना कोई जरूरी निं होंदा, बस इक इʼयां इक सोआल, फार्मेलिटी लेई इक समझ लो, में सोआल करा ना कि अगर उʼनेंगी परिभाषित कीता जा। अजय अनंत होर बी जुड़ी गे न, हालांकि इंʼदी सेह्त बी ठीक निं ऐ, इस दौरान इंʼदे परिवार उप्पर बी कुछ प्रॉब्लम चला दियां न। अजय अनंत होर, एह् बी मंडली लेई इक आखा दे कि मखौटे कोला परे ऐ मंडली। खैर, ते सारथी होरें गी अस केह् आखी सकने? आखना जरूरी निं होंदा वैसे। में इʼयां इक सोआल करा ना कि क्या उʼनेंगी इक लेखक आखचै, इक शायर आखचै, इक पेंटिंग आर्टिस्ट आखचै, उʼनेंगी म्यूजिशियन आखचै, केह् आखचै उʼनेंगी? इक आध्यात्मिक गुरु आखचै, केह् आखी सकने अस? बड़ा, बड़ा कठिन क्वेश्चन ऐ। इक उंʼदी गजल दा चंद शेर सुनाना, शायद ओह् आपूं गै डिस्क्राइब करा दे न मिगी केह् आखेआ जा। जी, आखेआ जी। उर्दू दी गजल ऐ इक, "शौक कश्ती है मेरी, दर्द समंदर मेरा।" आहा। "शौक कश्ती है मेरी, दर्द समंदर मेरा, देखता हूँ कि गिरेगा कहाँ लंगर मेरा।" आहा, वाह, वाह, वाह। "देखता हूँ कि गिरेगा कहाँ लंगर मेरा, आए किस तौर मुझे रास यहाँ के मौसम।" आहा। "आए किस तौर मुझे रास यहाँ के मौसम, जहन शीशे का है और जिस्म है पत्थर मेरा।" वाह, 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 वाह। जहन शीशे का है और जिस्म है पत्थर मेरा, तेरे दर तक की रिसाई का अभी जिक्र नहीं। आहा। तेरे दर तक की रिसाई का अभी जिक्र नहीं, ढूंढता हूँ कहीं मिल जाए मुझे दर मेरा। वाह, वाह। ढूंढता हूँ कहीं मिल जाए मुझे दर मेरा, दर मेरा। वो दिखाई जो नहीं देता, वही तो मैं हूँ। आहा, वाह। वो दिखाई जो नहीं देता, वही तो मैं हूँ। जिस्म सूखा है, मगर लफ्ज हर एक तर मेरा। क्या बात है, क्या जिस्म सूखा है, मगर लफ्ज हर एक तर मेरा। गुम हुआ जाता हूँ इस भीड़ में आए कोई, थाम ले हाथ जो इस शहर में बढ़कर मेरा। वाह, वाह। थाम ले हाथ जो इस शहर में बढ़कर मेरा। और मक्ता एह्दा, "सारथी मुझ में है रूपोश सदी के पैकर, सारथी मुझ में है रूपोश सदी के पैकर, सुर है मीरास मेरी, रंग है रहबर मेरा।" क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। वाकई एह् गजल, ठीक आखेआ, एह् गजल उ'नें गी डिफाइन बी करदी ऐ, ओह् आपूं डिफाइन करा दे। डिफाइन करा दी, बड़े अच्छे तरीके कन्नै डिफाइन करा दी ऐ। और उ'ऐ अपने आप गी डिफाइन करी सकदे, अस नेईं करी सकने, ऐसे महान लोग जेह्के अपने आप गी आपूं डिफाइन करी सकदे। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। शायद मिगी इस्सै करियै उं'दी गै गजल दा स्हारा लैना पौंदा। कपिल जी, कपिल जी, कुछ होर, कुछ होर लोग, कुछ होर लोग जुड़े न, में सनाना चाहगा। कीर्ति ठाकुर मंडली दियां इक बड़ियां अच्छियां शायरा न, लेखिका न और जनरल सेक्रेटरी न। एह् आखा दियां, "कपिल जी, तुसें गी दिक्खने ते सुनने दी मती इच्छा ही। लाइव औने लेई बड़ा-बड़ा धन्नवाद।" वाकई मंडली दा हर आदमी चांह्दा हा कि तुं'दे कन्नै मिले, क्योंकि तुं'दे जो नम्रता ऐ और जो ज्ञान ऐ, एह् दोए मिलाप बड़े घट्ट, ज्ञान आखर आदमी गी रावण बी बनांदा केईं बार। और ज्ञान गी संभालना जेह्ड़ा अगर कुसै गी आंदा ते ओह्दे कन्नै मिलना बड़ा अच्छा लगदा, अच्छा होंदा आदमी गी। में दो-चार दिन पिच्छे कीर्ति जी गी पढ़ेआ, बड़ा सुंदर लिखदियां न। बहुत सुंदर लिखदी ऐ, बहुत सुंदर लिखदी ऐ। थॉट इं'दे बड़े उच्चे न। राकेश अब्रोल होर जुड़े न, ओह् आखा दे कि में सारथी साहब कन्नै कुछ टाइम गुजारे दा ऐ। अगर ओह् थोह्ड़ा जेहा इत्थै डिटेल लिखन कमेंट बाक्स च, ते अस उं'दे शुक्रगुजार होगे। ओह्दे बाद चमन लाल होर ते गोपाल प्रिंस होर बी जुड़े न। चमन लाल हुंदी पैह्लें जिक्र करी चुके दे अस। गोपाल प्रिंस होर एह् प्रोफेसर न, असिस्टेंट प्रोफेसर न इसलै। एह् आखा दे जी, एह् मंडली दी तरफा तुं'दा शुक्रिया करा दे, सुआगत करा दे ते आखा दे मंडली दी तरीफ करना तुं'दा बड़प्पन ऐ। जी कपिल सर, अस अग्गें बधने आं थोह्ड़े। में पिछले कुछ सालें तक दिल्ली आए राजीव सनोत्रा, राजीव सनोत्रा होर बी जुड़े न और ओह् बी इस कार्यक्रम दी गै तारीफ करा दे न। जी, जी कपिल सर, जी कपिल सर। बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर सर। हां जी सर, कुछ तुस आखा दे हे? हां, में एह् आखा दा हा कि तुस केह्ड़ी-केह्ड़ी चीज कोला मुतासिर होए जेह्का तुसें अनुसरण बी कीता सारथी हुंदे जीवन यापन गी लेइयै? केह्ड़ी-केह्ड़ी चीज कोला तुस मुतासिर होए और अनुसरण, में इस चीज गी आखने च बी गुनाह समझना कि अस गुरु दे बराबर ते कदें जाई निं सकने, पर अनुसरण आखना गै बहुत बड्डी गल्ल ऐ। क्योंकि में समझना, में प्रेमी सर दी जिसलै बी चेता करना होन्ना, ते जिस किस्म दा उं'दा व्यक्तित्व ऐ, केईं बारी सोचने कि कुछ गुण ते आई जंदे ते बड़ी अच्छी गल्ल ही। जि'यां उ'नेंगी गुस्सा कदें निं आंदा। पता निं घर आंदा होए, घर आह्ले सुना दे होङन ते उ'नें आखना, "साढ़े उप्पर ते करदे न," पर अपने शिष्यें उप्पर कदें गुस्सा निं आंदा। किन्नियां बड्डियां-बड्डियां गलतियां, केईं चीजां ऐसियां न, इ'यां अस अनुसरण करने दे काबल बी निं होने। लेकिन तुसें केह्ड़ियां-केह्ड़ियां ऐसियां चीजां हियां, जेह्ड़ियां तुसें सारथी साह्ब दियां अनुसरण करने दी कोशश कीती जां कुछ हद तक कीतियां बी हैन? जी। हां जी, बड़ियां सारियां ऐसियां मतियां गल्लां न, लेकिन में सारथी साह्ब कन्नै जित्थै बी मिलेआ, जिस बी वातावरण च मिलेआ, ओह् अपने पूरे वातावरण दे बारे च मते सजग होंदे हे म्हेशां। मतलब, तुं'दे घर आए न, बरसाली हुंदे कोल आए न ओह्, ते उं'दा मतलब होंदा ऐ, उत्थूं दी गली, उत्थूं दे जानवर, उत्थूं दी गां-मज्झ, उत्थूं दी माता-पिता, ओह् कदें नहीं होंदा कि किसे इक जगह च गे न, किसे इक व्यक्ति कन्नै मिलन ते पूरे वातावरण गी अनुप्राणित नेईं करन, चार्ज नेईं करन। वाह, वाह। म्हेशां में दिक्खेआ, साढ़े घर बी आंदे होंदे हे, पैह्ला कम्म उं'दा इ'यै होंदा हा कि गली च जेह्ड़े बैठे दे न कुत्ते ना, उं'दी डिक्की, स्कूटर दी डिक्की च होंदा हा, दुद्ध पेदा होंदा हा ते रस पेदे होंदे हे। पैह्ले उ'नें कुत्तें गी पाना, पैह्ले उ'नेंगी दूसरी चीजें लेई रक्खना, फिर घर बिच माता-पिता गी, उं'दे दुख-दर्द पैह्ले गल्लबात करनी, पिता जी गी प्रेरणा दित्ती, "तुस हारमोनियम की निं बजांदे?" जां किसे दूसरे गी दिंदे, जेह्ड़े ओह् पूरे वातावरण गी, में कदें उं'दे कोल चली जंदा हा ते ओह् मिगी पुछदे हे, "अच्छा, उं'दा केह् हाल ऐ? तुं'दे गुआंढी दा केह् हाल ऐ? तुं'दे फलाने दा केह् हाल ऐ? तुं'दे उं'दा केह् हाल ऐ?" और जि'यां पूर्ण, इक ते होंदा अस पुच्छा ने इनफार्मल होइयै, जां बड़े फार्मल होइयै, ओह् इन्नी आत्मीयता कन्नै पुछदे हे केईं बारी, "अच्छा, हून सनाओ, गोगी दा केह् हाल ऐ?" जिसलै उ'नें गोगी आखना ते मेरी अक्खें च अत्थरू आई जाने। इन्नी करुणा, इन्ना प्रेम ते समभाव सारे कन्नै जेह्ड़ा, मिगी लगदा ऐ जीने दा शायद इ'दे कोलू अच्छा तरीका कोई निं ऐ कि सब दे पिच्छे रेहियै, जि'यां तुस बी पिछले दिन गल्ल आखा दे हे, ते तुस हून अजकल लिखा दे निं ओ, तुं'दी इक्को मकसद रेही गेदा कि जेह्ड़ी मंडली विस्तार करे। शायद एह् इक सोच ऐ, जेह्ड़े तुसें गी, मतलब लोक तुं'दे कन्नै जुड़दे न, इस विचार कन्नै जुड़दे न कि असली लीडर म्हेशां पिच्छे रेहियै दूसरें गी अग्गें बधाने आह्ला कम्म करे। काफी मुश्किल कम्म होंदा ऐ। अज्ज अस जिन्ने बी अपने अवतारें गी, महापुरुशें गी याद करने, इस्सै करियै, उ'नें दूसरें गी क्रेडिट दित्ता, दूसरें गी बड्डा कीता। जी। वेद होर पुच्छा दे न, क्या ओ. पी. शर्मा सारथी हुंदे बारे च गल्लबात होआ करदी ऐ? बिल्कुल उं'दे गै बारे च गल्लबात होआ करदी ऐ। नीरज शर्मा होर जुड़े न साढ़े कन्नै, मंडली दे नियंत्रक बी हैन और वाइस प्रेसिडेंट न। नेहा होर जुड़ियां न, एह् बी मंडली दियां बड़ियां इक एक्टिव सदस्य न। इक गणेश भारद्वाज होर इक नमें-नमें लिखने आह्ले इक युवा न, एह् बी जुड़े न मंडली, इस लाइव सैशन कन्नै। जी, कपिल सर, ठीक ऐ, तुस एह् गल्ल आखा दे हे, में तुसेंगी आखेआ कि अच्छा, इस चीज कोला सारे कोला ज्यादा मुतासिर होए, लेकिन जो तुं'दे "सागर की कहानी" नामक शीर्षक कन्नै तुं'दे लेख न, सारे निं पढ़े में, लेकिन फिर बी जो मिगी अपना अंदाजा लगदा, शायद आध्यात्मिकता बी काफी हद तक तुसें उं'दे कोला सिक्खी, क्योंकि केईं जगहें पर, हर जगह आध्यात्मिकता इक बड़ा बड्डा विस्तृत विशे ऐ। और मिगी लगदा कि ओह् बी केईं जगह तुसेंगी मुतासिर करदी, क्या ऐसी गल्ल ऐ? बिल्कुल, में सोचना मेरे अगर जीवन दा केंद्र बिंदु ऐ, आध्यात्मिकता ऐ, जेह्ड़े जिन्ने बी मिगी चाहे ओह् स्कैचिंग मिली होग जां संगीत दा थोह्ड़ा जेहा रस आना शुरू होएआ जां साहित्य कन्नै प्रेम होएआ, ओह् सारे साइड इफैक्ट्स न, में आखी सकना ओह्दे जेह्ड़े। वाह, वाह। साइड इफैक्ट दा मतलब ओह् इ'यां प्रसाद रूप च मिले, लेकिन मेरा मेन मोटिव, में केह् आं ते में की आं? इ'यै प्रश्न लेइयै में उं'दे कोल बी गेआ हा, जदूं पैह्लें बी गेआ हा। में की आं? जी। मैं कौन आं? अच्छा, अच्छा। और इʼयै इक यात्रा ऐ जेह्ड़ी शायद चला दी ऐ, और शायद सारें गी इक कचोटदी बी ऐ, जिसी अस सैल्फ रियलाइजेशन आखने आं जां आत्म साक्षात्कार आखने आं, जां नेईं बी आखदे, अगर साहित्यकार नेईं बी आखदा, फ्ही बी ओह् अपनी उस मैं दी गै खोज च ऐ। अभिव्यक्ति दे जिन्ने बी माध्यम न, जिन्ने बी तरीके न, ओह् अपनी गै शक्ति दी तलाश न। केईं बारी साहित्य लिखने आह्ला अपनी क्हानी गी पढ़ियै जां अपने दो शब्दें गी पढ़ियै, अपनी कविता गी पढ़ियै खुद ओह्दे अक्खें च अत्थरू आई जंदे न, पक्का आंदे न। हां, उसी लगदा ऐ, "मैं निं लिखे, पता निं कुʼन्नै लखाए न।" म्हेशां एह् होंदा ऐ। ओह् कुʼन ऐ लखाने आह्ला, शायद उस्सै दी पहचान अस सारे करा ने आं, बेसिकली। जाने जां अनजाने, अस सारे उस्सै मार्ग पर चला ने आं, बेसिकली, कि ओह् कोई ऐसे पल मेरी लेखनी दे द्वारा ऐसी करुणा दे, ऐसी संवेदना दे पल जेह्ड़े मिगी विराट करी ओड़न जां सार्वभौमिक चेतना कन्नै जोड़ी ओड़न। जी। साढ़े सब दा मकसद इʼयै ऐ लाइफ बिच कि अस छोटे निं रौह्ना चांह्दे, अस बड्डे होना चाह्न्ने, अस उस विराट कन्नै जुड़ना चाह्न्ने। बिल्कुल, बिल्कुल। अस मृत निं होना चांह्दे, अस अमृत कन्नै जुड़ना चाह्न्ने आं। मैं इत्थै इक गल्ल तुसें ऐड करगा कि अस छोटे निं रौह्ना चाह्न्ने, अस बड्डे होना चाह्न्ने, लेकिन केईं बारी असें अपनी इच्छा दी बी समझ निं आवा दी होंदी, और अस बड्डे कुतै होर होन लगी पौने जित्थै अस बड़े छोटे होई जन्ने। वाह, क्या बात। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। हां, कपिल जी, हां बोलो, बोलो जी। जी, बोलो, बोलो। इक दो गजल दे शेर मिगी चेता आई गे न उंदे। जी। इक हिंदी दी गजल ऐ उंदी, मैं वैसे डोगरी दा बी थोड़ा जेहा सनांग तुसेंगी। जी। किसको अवसर है समेटे मुझे आकर कोई, एह् तुंदे आस्तै ऐ। तुस समेटने दा कम्म करा दे न। क्या बात। किसको अवसर है समेटे मुझे आकर कोई, मैं हूँ हारा हुआ बिखरा हुआ लश्कर कोई। वाह, वाह, हारा हुआ, मैं हूँ हारा हुआ बिखरा हुआ लश्कर कोई, मैं अकारण ही यहाँ फैल गया हूँ कैसा। मैं अकारण ही यहाँ फैल गया हूँ कैसा, मुझको आकाश संभाले ना समंदर कोई। वाह, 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 क्या बात। मुझको आकाश संभाले ना समंदर कोई, मैं तो एक ग्रंथ पुराना हूँ बुझे शब्दों का। जी। मैं तो एक ग्रंथ पुराना हूँ बुझे शब्दों का, मैं भी जागूं जो उभारे मेरे अक्षर कोई। क्या बात है, क्या बात है। मैं भी जागूं जो उभारे मेरे अक्षर कोई। यूं हकारत से ना देखो, मैं नहीं कोई खुदा। यूं हकारत से ना देखो, मैं नहीं कोई खुदा। प्यार की भूख हूं, भर दे मुझे घर घर कोई। वाह, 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 वाह। की भूख हूं, क्या बात है, भर दे मुझे घर घर कोई। इʼयै उंदा मेन ऑब्जेक्टिव हा, उंदे साहित्य रचने दा, उंदी कला कन्नै जुड़ने दा, सारे पासे प्रेम दा प्रसार होवे। जी। तुंदी पैह्ली मुलाकात, एह् आखरी सवाल न जेह्ड़े बड़े जरूरी बी हैन, सारें आस्तै उत्सुकता जगा दे न कि पैह्ली मुलाकात, क्या पैह्ली मुलाकात च गै जिसी आखदे फर्स्ट साइट लव, क्या ओह् तुंदी पैह्ली मुलाकात च गै तुंदी ओह् रिस्पैक्ट निकलियै उंदे कन्नै जुड़ी गेई जां केह् होआ? इक सकैंड, कीर्ति होर कुछ लिखा दियां न, किश, मैं इक सकैंड रुकेओ। मैं किश दिन पैह्लें गै डोगरी दा पैह्ला नावल पढ़ना शुरू कीता हा, नंगा रुक्ख। जी। अच्छा, लगभग उस्सै टाइम तुंदा लेख फेसबुक पर मिलेआ। फिलहाल मैं नावल बंद करियै तुंदे लेख पढ़ा करनी आं। एह् कीर्ति हुंदा तुंदे आस्तै मैसेज ऐ। धन्नवाद, कीर्ति जी। कविता होर बी वाह करा दियां। कीर्ति जी, मैं नंगा रुक्ख पर बी काफी किश लिखे दा ऐ, ओह् तुंदे कन्नै शेयर करदा रौंग मैं उसी उपन्यास गी लेइयै। अच्छा, बिल्कुल, ओह्दे वीडियो बी अगर तुस बनाओ और साढ़े दर्शकें कन्नै मिलो। हां जी, सागर दी कहानी च गै, क्रम च गै ओह् नंगा रुक्ख दा बी काफी विस्तृत मैं ओह् जेह्ड़ा विवेचना कीती दी ऐ। जी, बहुत, बहुत, बहुत बधिया। मैं तुसें गी उʼऐ आखा दा हा। हां जी, मेरा प्रश्न हा कि क्या पैह्ली बारी गै जेल्लै तुसें सारथी साहब गी दिक्खेआ ते इक श्रद्धा जेह्की अंदरा उमड़ियै बाह्र आई उठी जां उंʼदे आस्ता आस्ता, उंʼदे गुणें कोला तुस आस्ता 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 प्रभावित होए? नेईं, पैह्ली बारी ते नेईं होआ एह्, बड़ी आस्ता आस्ता होआ। मैं बड़ा तर्क करने आह्ला, बड़े प्रश्न पुच्छने आह्ला व्यक्ति हा, बड़ा खंडन मंडन करने आह्ला। शायद हून निं अंदाजा लाई सकदा कोई मेरे व्यक्तित्व गी दिक्खियै कि ऐसा रेहा होग जेह्ड़ा एह् व्यक्ति जेह्ड़ा। इक टाइम आंदा कि प्रश्न खत्म होई जंदे सारे। जी। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। ते मिगी याद ऐ, इक बारी मेरा इक मित्र हा, एमएससी फिजिक्स मैं करा दा हा उʼनें दिनें। ते मेरा मित्र अश्विनी गुप्ता जम्मू च हा, अजकल बाह्र ऐ, मुंबई च ऐ। ओह् घर आए दा हा ते सारथी साहब पिता जी कन्नै घर आए। जी। ते उʼनें ओह् बड़े झुकियै इʼयां नमस्कार कीता, ते मिगी आदत होंदी ही इʼयां करने दी। अच्छा। उʼनें इक दो बारी मिगी इʼयां कीता, ते मैं इʼयां गै जवाब दित्ता अपने दोस्त कन्नै बैठे दे। नमीं-नमीं जोश जवानी दे। बिल्कुल, बिल्कुल। ते ओह् आखन लगे, "जी, कपिल जी, तुसें परिचय नहीं करवाया अपने दोस्त दा।" मैं केहा, "जी, एह् मेरे दोस्त न, इंʼदा नांऽ अश्विनी गुप्ता ऐ।" कहंदे, "एह् तुंʼदे दोस्त न जां तुस बी इंʼदे दोस्त ओ?" प्रश्न अटपटा बी लग्गेआ, लेकिन लग्गेआ कि एह्दे च कोई गल्ल बी ऐ। फिर आखन लगे, "प्रेम करदे ओ इक दूए कन्नै? प्रेम करदे ओ जां श्रद्धा रखदे ओ इक दूए कन्नै?" फ्ही क्वेश्चन दूआ जेह्ड़ा बड़ा ज्यादा अंदर इʼयां टिंज जेही कराई गेआ, केह् आखा दे न? आखन लगे, "अगर प्रेम करदे न ते कदें ईर्ष्या बी करगे ओ।" इक सेकंड, एह् तुंʼदा थोड़ा सिग्नल घटेआ शायद। रखदे ओ ते इक्को जेहा। कपिल जी, रʼवो। कपिल जी, कपिल जी, 1 मिनट, मिगी रुकेओ। बड़ा हैरान करी उंदियां गल्लां कुछ जेह्ड़ियां न। हां, हां जी, हां जी। लेकिन मन च इक उत्सुकता जरूर जगी कि एह् आखा दे की न। जी। कि श्रद्धा इक्को नेही रैंह्दी ऐ, प्रेम दे दो होंदे न, ओह्दे दो पैह्लू न जेह्ड़े। हां, हां। लेकिन मन च आया, उंʼदे कोला पुच्छां, "तुसें केह् आखेआ हा?" हां, हां। फिर खैर, अगली मुलाकातै च ओह् फिर घर आए, परतियै घर आए, और मेरी सिस्टर गी पेट खराब रौंह्दा हा उंʼदा, बड्डी सिस्टर हियां, अजकल ओह् स्कूल टीचर न। ते, अच्छा जी, उʼनें उʼनेंगी कुछ आयुर्वेदिक दवाइयां दित्तियां, ओह् चिकित्सा करदे, अच्छा, होंदे हे, अपने कन्नै गै रखदे हे, कुछ पुड़ियां दित्तियां। जी, जी। आयुर्वेदिक चिकित्सा दित्ती ते कन्नै आखन लगे, "तुस ड्राइंग सिक्खो मेरे कोलों।" ड्राइंग, जी। वाटर कलर करना शुरू कीते ते उंʼदी आस्ता-आस्ता उंʼदी जेह्ड़ी ऐ, ओह् स्वास्थ ठीक होंदा गेआ। बाद बिच ओह् आखदे हे कि तुस दवाई कन्नै ठीक निं होइयां, तुसें जेह्ड़ी चित्रकला जेह्ड़ी दित्ती ऐ, ओह्दे कन्नै ठीक होइयां। ते जी, जी। हैलो, मैं, लिंक तुंʼदा कटोई गेआ हा। सिग्नल, सिग्नल उड्डदा बिच, ठीक। जी, जी। बल्दी, एह् फोन लेई लैओ 2 मिंट। ठीक। हैलो। तुस कैरी ऑन करो सर, प्लीज। सर, तुंʼदी आवाज घटी ऐ, सुरभि दा फोन आ दा। हैलो, हून ठीक ऐ सर? आवाज ठीक ऐ? तुंʼदी आवाज घटी ऐ कुछ, हां? सुनचा दी ऐ सर? हां जी, हां जी, हां जी। सुनचा दी ऐ सर? ठीक। ते एह् कुछ पैह्लियां मुलाकातां रेहियां जेह्ड़ियां उंʼदे कन्नै। जी। उस तो बाद फ्ही इक, मैं उंʼदे कोल जाना शुरू कीता। आरएल अनुसंधान प्रयोगशाला च ओह् कार्यरत हे। जी, जी। सीनियर अकाउंट ऑफिसर दी पोस्ट पर हे उत्थै। जी। ते मैं उʼनेंगी कुछ शंका लेइयै उंʼदे कोल जाना शुरू कीता कि मेरे मन च कुछ शंका न। जी, जी। मिगी लगदा तुंʼदे कोल उंʼदा जवाब ऐ। अच्छा। ते ओह् आखन लगे, "किʼयां लग्गेआ तुसेंगी मेरे कोल जवाब ऐ?" चलो खैर, हसदे बी, व्यंग बी करदे हे, व्यंग करियै बंदे दा जेह्ड़ा अहंकार बी तोड़दे हे। ओह् आखन लगे, "मैं तुंʼदे घर गेआ हा, मैं तुसेंगी झुकियै नमस्ते करा ना, तुस छड़े गर्दन ल्हांदे ओ। साढ़ी भारती परंपरा ते नमस्कार करदी ऐ।" हां, हां। मिगी लग्गन लगा, मैं ते बड़े उप्पर खजूर पर चढ़े दा हा, एह् किʼयां थल्ले आना, डिग्गा ना? फ्ही उंʼदे कन्नै इक आस्ता-आस्ता राबता कायम होएआ। ओह् आखन लगे, "जेह्ड़ा तुस जीवन जिया दे ओ, एह् जीवन निं ऐ, जीवन किते अंदर ऐ, किते होर ऐ। जी। उसी तलाशो मेरे कन्नै, मैं बी उʼऐ तलाशा ना, तुस बी चलो मेरे कन्नै।" आस्ता-आस्ता जुड़ियै उंʼदे कन्नै, वाह, अज्ज तुंʼदे सामनै आं। वाह, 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 वाह। बहुत-बहुत वधिया, बहुत वधिया, बहुत वधिया सारा प्रसंग तुसें सनाया। हून इक सारें कोला आखिरी जंदे-जंदे इक सारें कोला रोचक प्रसंग जेह्का उंʼदे कन्नै तुंʼदा रेहा होऐ, ओह् इक सांझा करो, छोटा जेहा प्रसंग कोई जेहा सारें कोला रोचक रेहा होऐ। मिगी मन च बड़ी होंदी ही तांग, जिʼनें दिनें कुछ उंʼदे कन्नै साधना आस्तै जेह्ड़ा बैठना शुरू कीता, गल्लबात शुरू कीती, ते बड़ा होंदा हा कि ज्यादा तो ज्यादा टाइम उंʼदे कन्नै गुजारां। इक बारी उंʼदे कोल जान लगा ते माता जी आखन लगियां, "मैं किते जाना ऐ, मिगी स्हेली दे घर छड्डी आ।" "नेईं, नेईं, मैं टाइम होआ दा, मैं जाना हून।" मैं निकली आया उंʼदे कोल। सारथी साहब अपनी गैल च गै चक्कर ला दे हे ते मैं जांदे गै उʼनेंगी दंडवत प्रणाम कीता, झुकियै उʼनेंगी प्रणाम कीता। आखन लगे, "नाटकबाजी बंद कर रे, निकलो इत्थूं। चलो और बाहर जाओ।" मैं बड़ा हैरान होया, "एह् केह् जवाब देआ दे न? एह् की कीता, मिगी इʼयां कैल्ली कीता?" मैं आखेआ, "जी, तुंʼदे प्रति श्रद्धा ऐ।" "ते उस मां दे प्रति श्रद्धा कित्थै गेई जेह्ड़ी तुसेंगी किते आखा दी ही किते जाने लेई?" ओह् मानसिक लैवल पर इन्ना ज्यादा शोधन करदे हे लगातार, ओह् उंʼदी जेह्ड़ी चोट ही, ओह् चोट, ओह् क्रोध नहीं ऐ। बड़े लोग आखदे हे कि ओह् खिंझदे हे, ओह् खिंझदे नहीं ऐ। ओह् साढ़े मन दा दर्पण साफ करदे हे जेह्ड़ा। वाह, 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 वाह। मैं उस्सै परतियै मां कोल गेआ, उʼनें कोल माफी मंगी, उʼनेंगी छड्डेआ उत्थै। ओह् आखन लगे, "गुरु दे प्रति श्रद्धा दा अर्थ केह् होंदा ऐ?" उʼनें समझाया मिगी। जी। "संसार दे हर कण-कण दे प्रति, जड़ चेतन दे प्रति आदर सम्मान गै गुरु दे प्रति सम्मान ऐ। तुस मेरा सम्मान करदे ओ, कन्नै आह्ले व्यक्ति दा नेईं सम्मान करदे ओ, ते तुस गलत करा दे ओ सारा, तुस नेईं समझे ओ मिगी।" मिगी लगदा ऐ ओह् यथार्थ दर्शन कराइयै, और यथार्थ दर्शन कराइयै एह् दस्सियै कि सारें कन्नै जुड़ना, इक समभाव ते सारे समाज दे कल्याण आस्तै कार्य करना, कम्म करना गै गुरु दी सच्ची श्रद्धांजलि ऐ। वरना सारा प्रदर्शन ऐ, आडंबर ऐ। जी। वरना सारा पंकज सारस्वत होर बी जुड़े न, प्रोफेसर पंकज सारस्वत, एह् बी मंडली दे खास एक्टिव सदस्य न। लोक होर बी काफी अच्छे-अच्छे चीजां तुंʼदे इस सारी गल्लबात उप्पर आखा दे न और शुक्रगुजार न कि तुसें इन्ना ज्यादा गल्लां शेयर कीतियां साढ़े कन्नै। गोपाल प्रिंस जेह्के डोगरी दे गै असिस्टेंट प्रोफेसर न, "सारथी हुंदे उपन्यास रेशम दे कीड़े बारै कदें तुसें पुच्छेआ कि केह्ड़ियें गल्लें शा प्रेरत होइयै उʼनें एह् लिखेआ हा?" ते मिगी लगदा एह् बी तुसें उस अपने, केह्ड़ी ऐ ओह् अपना, सागर की कहानी च तुसें जिक्र कीते दा होना रेशम दे कीड़े दे बारे च बी। हां जी, हां जी, हां जी, बिल्कुल कीते दा, बिल्कुल कीते दा। उंʼदे आलमोस्ट सारे उपन्यासें दा ते क्हानियें दा बी जिक्र मैं बिच जरूर कीते दा ऐ, जिन्ना मैं करी सकेआ, जिन्नी मेरी सामर्थ्य ऐ। दर्शक जुड़े दे न, उʼनेंगी मैं एह् सनाना चाहगा कि रेशम, सॉरी, सागर की कहानी दियां जेह्ड़ियां कड़ियां आवा दियां न, कपिल हुंदी अपनी आवाज इच, इʼयां पढ़ने दा शायद टाइम नेईं बी होए, आदमी व्यस्त होंदा, लेकिन ओह् वीडियो आवा दे न और उʼनेंगी ऑन करियै आदमी कम्म काज करदे, गड्डी चलांदे, ओह् सुनी सकदा। मैं तुंʼदे दोऐ वीडियो गड्डी चलांदे सुने, लाइयै रक्खी ओड़े ते गड्डी चलदी रेही, ठीक ऐ ना? आदमी, साढ़ियां मातां भैनां ओह् रुट्टी बनांदे बाकी बी वीडियो लाइयै रक्खी सकदियां, सुनी सकदियां, सुनना गै ऐ ना? बिल्कुल। ते उʼनेंगी जरूर सुनन, और खास तौर जेह्ड़े कोई गल्ल करने दे शौकीन न, लिखने दे शौकीन लोक न, ओह् उʼनेंगी जरूर सुनन। ओह्दे च दो फायदे होने, इक ते सारथी हुंदे जीवन उप्पर बी जानकारी बधनी, और गल्ल आखी किʼयां जंदी, एह् बी सिक्खने च इक फायदा मिलना कि कपिल होरें जिस तरीके कन्नै उत्थै गल्लां कीती दियां न, ओह् वाकई कमाल न। ऐसी नेईं कीती जाई सकदी इस तरीके दी गल्ल। जिʼयां आखदे स्कूटर उप्पर पिच्छें बैठे दे आदमी सूई च धागा परोई सकदा ऐ, इन्ने जबरदस्त तरीके कन्नै ओह् स्कूटर चलांदे हे, खड्डे शड्डे दा बी पता निं चलदा। ऐसियां केई चीजां न। ते अस कोशश करगे एह् ऐसे केई अपने तजर्बे शेयर करदे रौह्न, साढ़े पेज दे माध्यम कन्नै बी साढ़े दर्शकें कन्नै सांझे करदे रौह्न। और अज्ज कुछ लोक जेह्ड़े नेईं जुड़ी सके, अस उंʼदे कन्नै बी गल्लबात करदे रौह्गे। और सुबोध होर जेह्ड़े उंʼदे भतरीआ, सारथी हुंदे गीत शीत गांदे न, और सारथी हुंदे छोटे भ्राऽ पृथ्वीराज जी, उंʼदे संगीतबद्ध करदे न सारथी हुंदियां रचनां। ओह् रचनां बी अस कोशश करगे कि इस पेज उप्पर अस सांझे करी सकचै, तां जे इस पेज दे दर्शक सारथी हुंदे जीवन ते सारथी हुंदे साहित्य कन्नै पूरी चाल्ली जुड़ी सकन। और होर बी ऐसे लोकें कन्नै तुसेंगी रूबरू करवागे। दर्शकें अग्गें एह् बी निवेदन ऐ कि ऐसा कोई बी राइटर, डोगरी दा होऐ, हिंदी दा होऐ, उर्दू दा होऐ, कोई बी होऐ, जां कोई होर बड्डा कलाकार तुस चांह्दे ओ, ओह्दे जीवन दे बारे च कोई जानकारी चाहिदी ऐ, तां इस पेज दे इनबाक्स च इक मैसेज ड्राप करी ओड़ो, ते अस कोशश करगे जे ओह्दे उप्पर गल्लबात उस्सै आदमी कन्नै करगे जेह्का ओह्दे बारे च सारें कोला ज्यादा जानदा होग। जिʼयां सारथी हुंदे बारे च जेह्ड़े तिन्न चार लोक सारें कोला ज्यादा जानदे, असें कोशश कीती सारें गी अस इत्थें लाइव आह्नी सकचै, लेकिन नेटवर्क दी परेशानी दे कारण सिर्फ इक कपिल हुंदे कन्नै अस गल्लबात करी सके, लेकिन फिर बी बहुत कुछ असें सिक्खी लेआ। कपिल जी, मेरी मित्र मंडली दे पासेआ, मेरी मित्र मंडली दे दर्शकें दे पासेआ, सैहयोगियें दे पासेआ तुंʼदा बहुत-बहुत शुक्रिया। जुड़े दे रʼवो। वैसे मेरी मित्र मंडली दे पासेआ तुंʼदा शुक्रिया करना बी इन्ना ठीक निं लग्गा दा, की के तुस आपूं इक मित्र मंडली दे सदस्य बनी चुके दे ओ, सपोर्टर बनी चुके दे ओ। जी। जी, जी। बिल्कुल, बिल्कुल। सारें दा बहुत-बहुत शुक्रिया जुड़ने लेई। कपिल जी, तुंʼदा बी बहुत-बहुत शुक्रिया। शुक्रिया सुरजीत जी, बड़ा-बड़ा। इक गल्ल जरूर आखना चाहंग। बिल्कुल जी। मेरा शुक्रिया जरूर नेईं करेओ तुस कि मैं अपने आप गी पूरे तरीके कन्नै मित्र मंडली दा इक सदस्य मन्ना ना। बहुत-बहुत धन्यवाद। और पिछले किश दिनें थमां मिगी एह् मसूस होया कि इन्ने सुंदर लोक पैह्ले कुत्थे हे और मैं इन्नी सुंदर रचनाएं थमां, इन्ने आत्मीय, इन्ने प्रेमी लोकें कन्नै गल्लबात करने थमां, उंʼदी रचनाएं पढ़ने थमां वंचित किʼयां रेहा। वाह, वाह। और तुंʼदा प्रयास वाकई बड़ा सार्थक प्रयास ऐ। और एह्दे कोला बड्डी मिगी हून प्रतीत होआ दा ऐ कि साहित्य दे द्वारा समाज सेवा किʼयां होई सकदी ऐ। तुंʼदे द्वारा एह् प्रेरणा मिगी मिली ऐ, एह् समझने दी जेह्ड़ी गल्ल ऐ। बहुत-बहुत धन्यवाद। कि अस आखने आं समाज सेवा, समाज सेवा, लेकिन तुसें साहित्य दे द्वारा समाज दे मन गी, मन दे दर्पण गी साफ करने दा कम्म कीता ऐ, उʼनें इक नमीं रोशनी दित्ती ऐ। मेरे मन दे अंतस कन्नै तुंʼदा धन्नबाद, मता-मता धन्नबाद। एह् मित्तर मंडली दा विस्तार होऐ और आत्मीयता बधे और सच्चें मुच्चें अस इक दूए दे मित्तर बनी जाचै, इक दूए दा त्राण करने आह्ले। संस्कृत दा एह् शब्द जेह्ड़ा मित्तर दा अर्थ, मित्तर उʼऐ होंदा जेह्ड़ा इक दूए दा त्राण करे, शुभ करे जेह्ड़ा, कल्याण करे जेह्ड़ा। ते अस सच्चे मित्तर बनचै। तुंʼदा सभनें दा मता-मता धन्नबाद। ते तुसें सागर की कहानी जरूर सुनेओ। मिगी अपने कमेंट्स बी देओ, सलाह मशवरा बी देओ। जी, जरूर, जरूर। क्योंकि तुंʼदी हून प्रेरणा कन्नै गै जेह्ड़ा कदम शुरू होआ ते अग्गें थुआढ़े तक्कर पुजगे। नेईं, ईश्वर करै एह् चलदा रʼवै और तुंʼदे प्रेरक शब्द जेह्के न, ऊर्जा भरा दे न मंडली दे हर सदस्य दे अंदर। बहुत-बहुत शुक्रिया सर, बहुत-बहुत शुक्रिया। धन्नबाद।